सब दोस्त मित्र हुण के इंदर पटेल को नमस्कार ने राम राम। आज जो हूँ यो वीडियो आपको बतई रह्यो है, यो एक सच्ची घटना का ऊपर बन्यो हुयो वीडियो है। घटना हमारा आसपास में घटी हुई घटना है और अभी ताजी घटी हुई घटना है, तो इका लिए मैंने सोचो कि या बात आप लोग हुण से शेयर करनी चाहिए। इनी घटना की जानकारी तमाम हमारा वीडियो देखने वाला माता, बहन, बेटी ना जितरा भी है, उनका सब तक या बात पहुंचनी चाहिए। इना उद्देश्य से यो वीडियो बनाई रह्यो, इको कोई हंसी मजाक को मतलब नहीं है, कहने को कि खाली यो वीडियो बनाई रह्यो हूँ। और एक मैं तम लोग से खाली बस हाथ जोड़ीन इतरो ज निवेदन है कि जैसे बहुत सारा का मालम कि यार यो इंदर तो मोटा पुआड़ ले रे, ने मोटा पुआड़ ले मान लो तमारे कोई जान पहचान या रिश्तेदार होए, तो तम उनका फोन करी करीन या पूछने की कोशिश मत करजो कि यार या घटना केका साथे हुई, या अपनी जात में हुई कि दूसरी जात में हुई, कि या कहाँ की तमारा गाम की घटना है कि हजू आसपास की घटना है। अगर तम आसे फोन करीन पूछोगा ने उनका मालम होगी तमारे बताई देगा, न मालम उनका नी होगी न तमारे की देगा वी कि यार या बात तो झूठ है। तम सोचो इंदर भैया तो झूठ बोले, अन जो उनने सही तमारे बताई दी न कहीं तमारे वे संयोग से जान पहचान रिश्तेदारी में निकल्या न तमने पाछो उनके की दियो, तो वे इन म्हारो माथो फोड़ दे। तो अपने ये दोई काम करना नहीं, अपने मिठाई कांका हलवाई ने बनई, रसोई कांका हलवाई ने बनई, उससे कोई मतलब नहीं रहनो चाहिए। रसोई कसी बनी, हमारे इससे मतलब रहनो चाहिए। हाँ, कदे हमारे घरे हाथी मोसर ब्याव आयो, माथा पे आई ज गयो हो, न कदे हम कोई से या पूछा कि यार, हलवाई कांको करियो न केतरा में करियो, तो बात वाजिब है, बने भी सही। तो मित्र हुण यो वीडियो सुनने से पहला बस इतरो ज अनुरोध है कि कोई कोई से फोन करीन मत पूछजो न, या तो घटना कई है वा खुद देखीन समझी जाओ ने चोखो चपदीन अपना जेब में धर लो कि भैया अपने असी गलती नहीं करनी है। अब मामलो यो हुयो कि एक भैया सगाई लायक हुई गया, ने उका घरे नज मजे में राम जी की मौज, ने उका बाबूजी ने आई में से रिश्तेदारी में से किए से ऐसे पड़ताल करी गया, अन उका सरू नानी भी देखी। अब दोई परिवार का लोग ना भिड़या, तो उनने छोरी आला ने या जांच कर ली कि छोरा कने कितरी जमीन है, पानी चले कि नी चले, कर्जो पानी कितरो, दारू दक्कड़ पिए कि नी पिए, छोरो कसो, छोरा का मामा जी कां की जगह है, उको बाप कईं करे है, उका परदादा कईं करता था, सगली जानकारी ना लड़की का बाबूजी ने निकाल ली। अन अयाड़ी लड़का वाला ने भी जानकारी निकाल ली कि भाई छोरी की मम्मी किना गाम की है न, उनको कसो कईं है न, बाकी सब जो भी जरूरी जानकारी ना थी वे निकाल ली न। के दोई जना संतुष्ट जब हुई गया तो के हाँ हुई गया यार। तो आई से छोरा का मोबाइल पे छोरी को फोटो भेजी दियो, अने की देखी लो या छोरी है न, दोई आवा जावी हुई गया भैया न छोरी घणी टापम टाप। तो दोई को मामलो जमी गयो ने चाहे छोरा का मामा जी का मालम पड़ी कि अपना भाणेज को रिश्तो ते हुई रह्यो, तो उनने क्यों जाजी का फोन लगाइन कि यार छोरा का भी भेज दो यार, यो बाद को रगड़ो नहीं होनो जाजी, आजकल जमानो बदली गयो भैया। ते के हाँ भेज दो, ते के भैया 20 तारीख का दिन हमारा छोरो भी आई जाएगो न, छोरी देखा होगो न, आगो अपन ते ता कर दांगा। तो के हाँ भेज दो जो। अब भैया छोरी 20 तारीख का दिन उकी संगी सहेली ना का ली सांते गई ने, ये आजकल जगह जगह गामे गाम ब्यूटी पार्लर ना सब ये मामला होने मंडिया। छोरी तैयार हुई ने ये अन छोरो गयो ने उका साथे उका जाजी के ले गयो। अन दोई गया तो देखा है छोरी, अब कईं छोरी आई छोरो भी मतलब आठवीं दसवीं ज भण्यो लिख्यो, खेती करने में न होशियार, तो ज्यादा कईं बात तो नहीं करी उन्हें। उन्हें देखी ली उन्हें छोरी के न, हाँ अच्छी है यार, जया पर्दा धरी रे, जसी फोटो में असी की असी दिखे। अन भैया देखा दाखो करी न, ए यार ने उका बाबूजी ने जमाई से पूछो कि कईं भैया कईं, कईं छोरी देखी ने आया था कईं, ते के हाँ आई गी। दादा के पसंद, बीर के पसंद आई गी है, कर दो तम तो ते। ने दादा का मन में तो घुघरा बाजे। अब सगाई ते हुई गई ने भैया लाड़ा कने वो छोरो देखने गयो थो, तो वो दोई का साथे फोटो भी खींचे ही आयो ने सगलो मामलो हुई गयो ने वो एक फोटो का कने वो धरियो। अने फिर ब्याव ते हुई गयो ने ब्याव भी हुई गयो। नज मजे में दोई ने 5-25 बार बीच में बात भी कर ली ने ब्याव हुई गयो। ब्याव में भी वा बेन सजी धजीन बिल्कुल। अबे आजकल तो हमारा गाम ना में भी शहर का रिकॉर्ड तोड़ दिया। 3 दन को ब्याव होय तो 3 ही दन पार्लर पे जाणो ने माँ 1000-2000 रुपया फूंकीन आनो ने, ये तो फैशन ना होई गी दादा। तो हुई भी जाए, अब अपने जमाना का साथ कदम से कदम मिले चलनो चाहिए, असो यूं के है हो। पर या नवी जनरेशन खाली इतरो सीखी कि खर्चा में जमाना का साथ में कदम से कदम मिले चलनो है, कमाण में नहीं सीखी है वो। इस शहर ना में जो बुलेट दौड़ावे ने 7 लाख की न 10 लाख की न 20 लाख की कार दौड़ावे ने, वे काम भी असा करे। सवेरे 6 बजे का उठा वो अक्षय कुमार, 4 बजे रात को उठावे ने 10 बजे रात सोवे, जब तक काम करिया करे ने। हम न्या बैठा, माँ बैठा, न्या गया, माँ गया, अन हम कमावा में उनकी बराबरी नहीं करां, खर्चा में उनकी बराबरी करां। या हमारी नवी बेन बेटी ना आजकल खेते जाणो सपा बंद। खाली बस उनका तो ना गूगल, यूट्यूब पर देखी देखी न खाना चाटना को कई कई बनानो वो सीखी गी भी तो, न यो पार्लर मन मेकअप को सामान लानो न, ये मन भोर बनाने न, ये सब मामला सीखी, पर अपन तो कोई के कई कीन नहीं सकता। जमानो केवा को ही नहीं। तो हूँ वा बात बताऊँ तमारे कि वा गई लाड़ी बई सजी संवरी ने आई गी, भैया ने चंवरी फेरा हुई गया ने 50 हजार को वीडियो शूटिंग ने फोटो आलो करियो ने दोई मजा में आया ने राते 12-2 बजे झिकती झिकती बारात आई घरे ने सवेरे 8-9 बजे लाड़ी के लेने आला आई गया ने लाड़ो लाड़ी से मिलियो नी मिलियो, एक दो झपकी देखी नी देखी उके ने जद तक तो लाड़ी बई के ली के अन फिर पाछा चली गया। अब अपनो विषय दूसरो इका लिए अपन दूसरी बात बीच में नी भरी रिया है। तो लाड़ी के लीके चली गया ने फिर 8-15 दिन हुया होगा। अबे ने लाड़ा का जो है कि बड़ा जाजी के भेजा कि जाओ तम अबे लेव अपने बहू के लेव। अबे भी पहला का जमाना गया कि कुंवार महीने लाता था न यो होतो थो न वो होतो थो। अब भैया गया, जाजी साहब बड़ा थे, माँ गया लड्डू बाफला बनाया, ने लाड़ी बई के लड्डू बाफला खाइन लीकेन घरे इया ने घरे, जाजी तो पाछा घरे चली गया, उनका ने छोरो कई खेते माला गयो होगो, तो माँ से आयो, ने माँ से आयो ने उके मोखो मिल्यो ने गयो, ने लाड़ी बई से मिल्यो ने देखीन उसे, उके देखीन पाछो बायरे इग्यो। अब बायरे इग्यो ने उने उकी बई के की, उका जाजी के फोन लगायो कि जाजी कां तक पहुंचा? थे के यार, हूँ तो न्या बीच रास्ता में घरे पहुंचने वालो, कई मामलो है? तो के भैया तम यार या कां की छोरी के बैठी लाया, तम कई कां गया कां था ने कुण है माँ घरे? अरे के यूं कई करो, तम तमारी लाड़ी के वहाँ तमारा सासरे से लेन तमारा घर छोड़ी के आयो। अरे के ने, ने जाजी यार, असो थोड़ी होय। अब यह बात भैया उन छोरा की माई ने सुन ली, अन वो छोरा की माई उका मुंडाड़ी टुगुर टुगुर देखे कि यो कई हुई रियो है। तो के बेटा कई हुई गयो थे? अरे के मम्मी यार, माँ ब्याव दूसरी छोरी से हुयो ने, या छोरी दूसरी है यार, उनने लाड़ी बदली ली यार। तो के न्यू कई के मसान कर लिया। अरे के न्यू होनी न्यू की रियो यार, भाई तू देख यार, वा नेठू सांवली यार ने, मतलब, म्हारे तो कई, म्हारे तो ओळखाण ही नी री यार वा। अब भैया लाड़ी के सासू गई, वा गला बेन गई, तो उन्हें वो पग लागी लीन, मजे में चाय पानी बनाने मंडी गई वा। जब माई दौड़ी दौड़ी गई ने देखे थे, वा उका सरकीज लागे, तो के बेटा है तो उका सरकीज, पर वा जदे बहुत घणी गोरी थी रे यार। अबे सांवली देखे जी बात याज की रही हूँ तमारे। यो देख फोटो, यो सगाई का टेम पे भेजियो उनने फोटो, यो देख। अने यो हूँ उके देखने गयो थो जद को फोटो देख, ने ये 500 फोटो ब्याव का देख। अने यो इको अबे खेंचीन मिलावा तो भैया, मिलावा तो दोई खाली सूरत शकल हल्की हल्की मिले। वे फोटो ना एडिट कर दिया न, बिना मेकअप में वा सांवली बेन असी जया पर्दा बनेगी ने। मामलो तो उ छोरो मानने के तैयार है नी, घाघा रोलो बहुत जोर से हुई गयो। अने उका जाजी का फिर फोन लगाया कि जाजी तम पलटी ना आओ, तो उन्हें क्यो कई हुई गयो, तो के नी अब भी हाल आओ। ने छोरा का बाबूजी के खेते से बुलाया, ने दो जना दूसरा बसेटीदार था, उनके भेला करया। तो उनने क्यो कि यार मामलो कई है, अब इको कई करा ने। म्याड़ी जितने छोरी का बाप के फोन लगाया, अब छोरी का बाप का मालूम ही जई नी कि मामलो कई है। सगला जणा बैठा, छोरो कह के ने, मार तो या फोटो वाली छोरी चावे। अब वह छोरी तो वाज फोटो वाली, पर मामलो यो कि वह अबे सांवली, अब वह रोज मेकअप कराण कां की जग जाए, मेकअप कराए तो कराए कसे ने। उना लाड़ो अड़ी गयो पापी इनी बात पे कि भैया, जब म्हार जिनी छोरी को फोटो बतायो या देखी लो, तम बते दो, दोई में कदी गुन्नीसो बीसो होय तो हूँ धकई लूँ, पर यो इतरो धके कई, अयाड़ी 10 न म्याड़ी 20। तो बहुत मामलो विकट हुई गयो। हूँ आप लोग उनके शब्द में बते नी सकतो है। लाड़ो मानने के तैयार नी है कि या वाज छोरी है न, हूँ तो इकर राखूं ज नी। ने बाकी सगला पग पकड़े उका कि नी यार भैया, हमने जमीन जायदाद सगला ने देखी ली, दोई ने एक दूसरा का परिवार के देखी लिया, गोत नात देखी लिया, पर दोई परिवार का बड़ा आदमी ना ने या ध्यान नी लगाई कि अपन जो यो करी रिया है। छोरो अगर 10 बीघा जमीन बतातो ने उका कन 2 बीघा निकलती तो छोरा को, छोरी को बाप उको मातो काट दे कदी। अने अब उन्हें वो गोरो गट फोटो बटन सांवली छोरी भेज दी, उको कई। तो म्हारो कुल मिलने इना वीडियो का माध्यम से कहने को यो मतलब है, तमाम घर परिवार ने बच्ची ना के भी कि अपनो ओरिजिनल चेहरो मत छिपाओ, नी तो बाद में असा रोना पड़े कि गोदड़ी में मुंडो दिन रोनो पड़े। आज ब्याव का महीनो भर नी हुयो ने संबंध छूटने तक की बात आई। बताओ आप, कुण गलत है, की की गलती है, कुण सही है? वो छोरो गलत है कई, हैं? कि वा छोरी गलत है? गलत हमार खाली या देखा देखी करनो गलत है मित्र हुण। हमारो असली रूप जो है वो सामने आनो चाहिए, सामने आला का। इना वीडियो का माध्यम से आप लोग उनसे याज हाथ जोड़ीन कहनो चाहियो है। ने आप लोग उनके वीडियो कसो लगे कमेंट करीन जरूर बतावजो। ने घटना सत्य का आसपास की है न, कोई के कुरेदने की कोशिश मत करो जो। इना वीडियो का माध्यम से हूँ आप लोग उनके यह समझानो चाहियो है कि जो है जसो है वो सामने असो हाजिर करो। मने या सेरसूत खाइन म्हा या आंगला असा काला काला हुई गया तो हूँ काला काला तो अब हाथ धोने जाऊँ। अने मान लो यहाँ से आधे हूँ तो माल में बैठो दादा, आधा किलोमीटर दूर जाऊँ ने हाथ धोई न आऊँ। जब तक यो मने जो सोच्यो है आप लोग उनके समझाने को, यो जोश चली जाए, फिर दन अस्ती जाए, लाइट नी रही, इका लिए जो बात है मामलो वो सामने रखी दो। फिर सब तम प्रजाजन आप अपनो निर्णय कर लो कि कई करनो चाहिए न कई नी करनो चाहिए। वीडियो कसो लग्यो कमेंट करीन जरूर बतावजो। सबके इंद्र पटेल को नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।